1 নম্বর কথা আমি চাই, আজিকার দিনে কথা আহান প্রচলিত কথা আছে। সৌগই ডকপেয়া ইমার বুনি হিসাবে মালকে নিদি। এখন প্রচলিত সরকারে বাদ দিনে। অর্থাৎ প্রয়োজন অইলে, প্রয়োজন আহান পেলে মানু অগরে গুরুত্ব দিতে না। কিয়া মাতুরি বুললে? মোরে যদি সাহিত্য সভার মানু যদি মাতলাইস, মি কিয়া না পাংকরলুইস? মোরে যদি যুব পরিষদ যদি মাতলাইস, মি কিয়া না পাংকরলুইস? আজি পেয়া মি উন্নয়ন পরিষদর চেয়ারম্যান নাগই। চেয়ারম্যান যদি অইলুইসতে অনেকতা করে পারলুইস। আজি স্পষ্ট কথা মাতুরি, মোরাং এবাকা যে ক্যাপাসিটি আছে, মি না মাতুরি যে মোরাংত করে এক্সপার্ট আর নেই, এহান মি না মাতুরি। মোরাংত করে আছে, মোরাংত য়াম এক্সপার্ট মানু আছি। কিন্তু এবাকা মি আছু জাগা হানাত, মি বিশ্বাস করুরি, মি কাম এহান করে পারতৌ। ঔ আত্মবিশ্বাস আছে। এবং মি যেবাকা আত্মবিশ্বাস হানলো আগুয়ার অইলু, মি সফল অইলু। বাকা মি ভাইস চেয়ারম্যান অইলু, মি যে সার্ভিস হান দেনা বুলে আমি আগুয়ার অইলু। উপেইত যদি মোরে সাহিত্য সভায় ডাক দিলে, মি কিয়া নাইলুইস? মোর প্রশ্ন হানতে, মোরাং এ প্রশ্ন হান করানির আগে, ঔ সংস্থা তারা গিরকে প্রশ্ন করিস, যে তুমি কিয়া ভাইসগরে না ডাহয়তা? বুললে, তারা তো তোমার প্লিজ। তো বিএমডিসি হতে। ইয়েস, ইয়েস, খানি তো, খানি তো। যেহেতু প্রশ্ন করে বেলে, আমি এহান স্পষ্ট করে দিই। এবাকা মানু নাং মাতে আমি মাততৌ, খারাপ পেলে এহান বাস্তব সত্য হান। মি উন্নয়ন পরিষদর পোস্ট আহানাত আছু। এবাকার দিনে। যদি কোনো সভা আহানাত মোরে ডাহানি থাকলে মোর জাগা আতা। মোরে ডাকতেই হানতে নিশ্চয়ই যে কোনো সম্মান আহানলো বা মোরে যে কোনো নিংকরে ডাকতাই না। নিংকরে মোরে নিয়া বহে দিয়া। ঔসাদে ডাহানির মেন্টালিটি হান যদি দল সংগঠন হানর নেইলে, হয়তো মোরে না ডাকতারা। উপেইত তো মোরে কিয়া না ডাকলা বুলে আমি যদি পাওয়ার হবি। তোমারতা পাতলাম কেন? উপেইত তুমি জানার কোনো দরকার নেই। কিন্তু হায়, মহাসভায় মোরে চিনি। সমরে হানে হান করে। মোরে ডাকতারা, সমরে হানে হান। মিয়ৌ লগে পাংকরে। বিভিন্ন ক্ষেত্রে সরকারর লগে যোগাযোগর ক্ষেত্রে মহাসভায় মোরে আবেদন করে। গিরকে এতা আসলে না। কারে? মহাসভায়। না, না, বাকি সংগঠন তারে। হ্যাঁ। সভা সমিতি, আপনারা বই আলোচনা করা হয়। প্রশ্ন, ঠিক আছে। উন্নয়ন পরিষদ পয়লা গঠন অইল উপেই উন্নয়ন পরিষদর মিটিংর মাঝে ফার্স্ট মোর আবেদন হানই তা। কারণ মি নাগই হানে আর মোর চেয়ারম্যান কথা। এবং আমার ভিতরে আলোচনা করিয়া আমি যদি একই আপনার ডাহিক বুলে উপেই ডাহে পারে, আমি তো পার্সোনালি ডাহে পারে, মোর প্রশ্ন উত্তর। উন্নয়ন পরিষদ তো কোনো ইয়া করে নিতে কিয়া হবে? মাততে পারে না, মাতানি য়াম যায় জানো না। মি প্রশ্ন হান তো ছিল যে আমার সমাজর যত জাতীয় সংগঠন আছি, এতা হাব্বির মুরব্বী, প্রেসিডেন্ট, সেক্রেটারি, জেনারেল সেক্রেটারি অথবা যদি কোনো বিশিষ্ট পদাধিকারী থাইতারা তানুরে ডাহিয়া উন্নয়ন পরিষদে সমাজ উন্নয়ন আমি কিসাদে কাকেই কারানি এহানর পয়লা মিটিং হান করিক এমন প্রস্তাব হান আছে। কিন্তু কিয়া কি জানে আমার এই প্রস্তাব এহান গ্রহণযোগ্য না হবে। নিয়ার পিছে ট্রাই না করবো। মি যদি চেয়ারম্যান অইলুইস, পয়লাই করলুইস আমার সমাজর জাতীয় সংগঠন যত আছে, হাব্বির মুরব্বী ডাকলুইস। কারণ যদি জাতীয় সংগঠন গঠন আছে, ঔ সংগঠন মানে প্রতিটি উদ্দেশ্য য়াম কথা। আপ্পানর নাং কামায় না কোনো সংগঠন গঠন না। সংগঠন হানর গঠন অর্থাৎ সমাজ হানর উন্নয়ন। হ্যাঁ, গিরকর বিএমডিসি বুলতাই সরকারি পলিটিক্যাল সংস্থা না হবে। বিএমডিসি যদি বাকি সংগঠন যদি কোঅপারেট না জানে, তে গিরকে বাকি সংগঠন আপনি কথা না করে আলাপ নেই। পয়লা বিএমডিসি এহান, এহানে থক বাকি হাবিরে কল করানি থক, হাবিরও লাগি বসে না, পয়লা বিএমডিসির কর্তব্য হান না, অনা থক। অনা থক। পিছেদে বিএমডিসি বাকি সমাজর সংগঠন হানতো, খৌরাং তো না তো। গিরকে আমি সহমত না। ও আমি সহমত। মি নালগে প্রস্তাব হান করলাম। গিরকে তার মানে সামাজিক সংগঠনে যে নারা আছে, ওগুলো মাতানি উচিত না ছিল। না, না, না। এরে জিনিস না লাগে, কলি হানে থাই, মানে বিতর্ক না লাগে, ঠিক? কারণ আজি যদিও উন্নয়ন পরিষদর পক্ষত্ত যদি সামাজিক সংগঠন হাব্বির লগে ডাক দিয়া বহিয়া যদি কোনো কাম না করেছে, ঔহান মি ইয়েস, ঔহান মি ইয়েস বুলুরি। কারণ মি প্রস্তাব থছিলু, না অইল, ঔহান পারাদে করে। কিন্তু এবাকা সোশ্যাল ওয়ার্কার হিসাবে কাউন্সিলে থানার ফলে মি এবাকা বিভিন্ন জায়গা সুবিধা অসুবিধা পাংকরানির চেষ্টা করে যাউরিগা। যানার পরে হয়তো মোর এ এফোর্ট, মোর যে কাকেই হান দিয়া কোনো সংগঠন আহানে মোরে সমর্থে চা করার পরে এ বিদ্যা দিতে আইবিয়া হয়তো কোনো আইডিয়া আইবে না। উপেইত মি যাউরিগা। আদে কোনো সংগঠন আহানে মিটিং আহান করতে বা তার প্রোগ্রাম আহান করতে মোরে না ডাকুরি, ঔহানর কাজে মি দুষী না। মোরে কিয়া না ডাক, আরে তুমি কেন ডাকছি? বা মি তার কিসা কিয়া না ডাকুরি? উন্নয়ন পরিষদে তে প্রোগ্রামই না করেছে ডাহানির, পুরা তো ডাহানির প্রশ্ন আছে। এরে যে প্রশ্ন হান সামনে তুলানা যায়, উন্নয়ন পরিষদে আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর জাতীয় সংগঠন হাবিরে ডাহিয়া মিটিং আহান করানি বুলিয়া যদি কোনো যদি প্রস্তাবই না নেসেগা বা যদি কোনো প্রকার যদি স্টেপ না নেসেগা, তাহলে তো কিন্তু সংগঠন ডাহানির প্রশ্ন করা যায় না। আচ্ছা, আমি যে দেখা সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে যে চেয়ারম্যানগো মহাসভার মিটিংহানাত গেলেগা, ভাইস চেয়ারম্যানগো মহাসভার মিটিংহানাত গিয়া। ভাইস চেয়ারম্যান যে মহাসভার মিটিংহানাত গিয়া, সাহিত্য পরিষদর মিটিংহানাত গিয়া, ঔর মাঝে চেয়ারম্যান নাগিয়া। ভাইস চেয়ারম্যানগো বারো চেয়ারম্যানর ভিতরে মতভেদ আহেতা, তিলতা। প্রশ্ন আহান করলে। এবার কথাহান অইলতাই, আমার উন্নয়ন পরিষদর পয়লাকার যে মহাসভায় উন্নয়ন পরিষদরে মকরানির কা বুলিয়া যে সভা করেছিলা, শিলচর সাউন্ডাপুর আশ্রমে। ঔ সভাহানাত একমাত্র দুগো বাদ দিয়া হাবিরে ডাহানি আছে। গুয়াহাটির কর্নেল বিজয় সিংহ, এতা গিরকরে নাডাহিসিলা, মরে নাডাহিসিলা। তানুকে ঔ মিটিংহানাত হপাক অন্যান্য চেয়ারম্যান সহ হাবিরে সম্বর্ধনা দিয়া মহাসভা গেছিলা। কিয়া করলা, কিয়া নাকরলা, আংকরা থাকে জবাব নেই। মিয়া খাত নষ্ট। হ্যাঁ। কিন্তু দুঃখ লাগে। চেয়ারম্যান বা চেয়ারম্যান অয়া তিলতাও হয়ে না। কিন্তু এক মিনিট, কিন্তু মোরতা দুঃখ লাগে। উন্নয়ন পরিষদর, ডেভেলপমেন্ট কাউন্সিলর যদি মকরানি অয়, তে রাম শ্যাম যদি মনে যে কথা না, ফির কি হবে? প্রশ্ন উঠে। মি দুঃখ পেয়ে, দুঃখ পানার কারণও আছে। কারণ এবাকার উন্নয়ন পরিষদর যে কমিটিহান সমাজে কাম করানির কা বুলিয়া আছে, এরে কমিটিহানর এহানরে মি উল্লেখ সাথীয় এহানাত মি আলিসি করেছিলু। এবাকার মাননীয় সভাপতি গিরকরাংত করি তানুর লিস্ট ক্লাস দিয়া সরকারর দাখিল করে মরাঙে ঔহান আছে। প্রমাণ থাকবে তা বুলে। আসাম স্টেট কমিটির মাননীয় সভাপতি গিরকে অ্যাপ্রুভ কথাহানি করিয়া থসি। ঔ লিস্ট ক্লাস আছে। এবং মহাসভার ঔ ডাঙর কামহান করে মি নিজরে নিয়াম হারৌ অসিলু, মহাসভায় মরে থাকাত দিতে বানা দিতে। কারণ আজি বাবাই যদি মরে কাম আহান করানি থাকে, বাবার কামহান মি করে যাওয়া পরিপূর্ণভাবে করে তুলবে, বাবাই হারৌ অয়া মরে থাকাত দিব। এহান স্বাভাবিক ঔহান। কিন্তু মহাসভায় ঔ থাকাতহান উদিন নাদিছিল। দুঃখ পাছিলু, দুঃখ পেইলু মহাসভায় মি কোনোদিনও বাড়ি নাপাছিলু। কারণ মহাসভা গিরকে নিকালে নুয়ারলা দেখলা। হ্যাঁ, নিকালে নুয়ারলা। অধিবেশনে মহাসভারে নিয়াম পাইতো, দিল ঠান্ডা, দিল। মি সব সময় মানুর পাকরানি মনে অয়, কারণ মহাসভার প্রত্যেক কামে, যেহেতু মহাসভা হবা কাম করে, মি বিশ্বাস করি মহাসভা সমাজর হবা কাম করেই যাবে, ঔহান থেকে পাকর। হবা কাম করে ঔতা, তাহলে এরে খানি আগে মাতলা গিরকে যে পক্ষপাতিত্ব করে বুলে মাতলা। মহাসভায় কিহান হবা কাম, মহাসভায় দেখলা যে গিরকে মাত হবা কাম করে। পয়লা মরে মাত, তোমার নাম কাম করেছে। মহাসভা। না। মহাসভা 2012 লইনা কথা। 2012 কা আমার উপর কেস করিয়া চলেছি। রেজিস্ট্রেশন আগরাং বৈধ উতারা, আগরাং অবৈধ উতারা, আগে আগে অধিবেশন অবৈধ উতারা, আগে আগে ঠগ উতারা। এহানর কার দোষ? এবাকার আমার মাননীয় রামকৃষ্ণ সিংহ, মহাসভার দোষ নেই। দোষ কতাতা আছে। আঙুলি, আত্তালি দোহান মিলে আত্তালি আছে। আজি প্রসঙ্গহান তুলে আনতে। ঠিক 47তম অধিবেশনর আগ মুহূর্তে তিলনির দেওয়া চলেছে। ঔ চলেছিল, এবাকা প্রশ্ন উঠে। তি আমারতা বাদ দে, যেবাকা আসামর রাজনীতিত কি অয়? আসামর রাজনীতিত, আসামর যেবাকা, মানে, নাগরিকভাবে যেতারে সরকারে, যেতারে সাইডে রাখছে, সংগঠন যেতার কথা, যেতাই উগ্রভাবে কাম করতারা, ঔ সংগঠনতারে সরকারে সমাজেত্ত দূরেই করে আছে। ঔ সংগঠনতা যেবাকা তানু তিলনির কা বুলিয়া সরকারর লগে নাগরিক, সভ্য নাগরিক অনার কা বুলিয়া যায়, তানু প্রয়াস আগ করলা তাই। ঔবাকা তানু কিহান করতারা, তানুর অস্ত্র করতারা। সিম্পল কথা, মানে খারাপ পেইলে আর কিতা নাগৈ। সমাজর প্রত্যেক মানু মোর কা বুলে মনুষ্য, শ্রদ্ধার পাত্র। আজি যে মহাসভাহান তিলনির কা বুলে প্রপোজাল দিছিল, ঔ মহাসভাহান তিলনির কা আইতে অস্ত্র ত্যাগ দেনা করছিল। আর মোর আক্ষেপ, এহান হয়তো মোর ব্যক্তিগত দুঃখহান ইতে পারে, আর কাউ এহান না করতে পারে। মানে, বারা বারা হয়তো ত্যাগ দেনা বাকি দেখতে। ইয়েস, ইয়েস, হুনিস, না, হুনিস। এবাকা থেইয়া গেছিগা তা হতা। এতাই নালি কালা গেছি। মি যেহান হুনেসু, হতা থেইয়া গেছি। এ ভিতর বানে বিয়ান আনি থক নাছিল। আল্লাহ হাতে মি যেহান হারপাসু ঔহানি স্পষ্টীকরণ দাদি। থেইয়া গে হকা গো। তি যেবাকা তিলনির কা হাদুকে, তি নিউট্রাল ইয়া, নম্র ইয়া তে তিলনি লাগে। অথচ ঔ সময়হানাত নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মহাসভা, নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য পরিষদর গজে দুনিয়ার সরকাররাং দাবি দাওয়া তানুর নালিশ করে করে দুনিয়ার বিভিন্ন তি কাম করে করে তি কিসাদে তি অস্ত্র বাদ দিলে, তি কিসাদে তি মিত্রতা মাথা, অর্থাৎ তি অস্ত্র ত্যাগ দিয়া দিলে। স্বাভাবিকহান, আলিসি অগোত্ত মহাসভায় যে লিস্টতা দিছে আমি এমনি যে ত্যাগ করবো, ঔবাকা ঔ লিস্টহানে কমিটিহানাত স্বাভাবিক খানি আর পক্ষপাতিত্ব ইতে পারে, মানে সমাজে হারপিতারা। না। আমি আর না দিয়া না না না, প্রশ্ন আহান। এপি তুমি গ্রহণ না করবো। মহাসভার পদাধিকারী বিএমডিসিত হমাছি। মহাসভায় যে লিস্টহান দিয়াছি, মানে, হ্যাঁ, মহাসভায় তারা যে কমিটি। মহাসভায় যে লিস্ট করেছে উতা মহাসভারই মানু। মহাসভার মানু উতা সমাজর মানু, সমাজর কাম করতারা উতা মহাসভার মানু, এবং ঔ মানু উতার লিস্টগো অনুমোদিত অয়া সরকারর পক্ষে বহেছি। সরকারর পক্ষে বহানির পরে তানু কোনোদিন মানে তি হায়, তি না, এসাদে কোনো ভাবলো তি মন্দির সাদে কোনোদিন সামাজিক কাম করা ডেভেলপমেন্ট কাউন্সিলর মানু না পাইতারা। এবার ডেভেলপমেন্ট কাউন্সিলর কাম কিয়া নার, এ প্রশ্নহান কর, এহানর উত্তর পেইতে, কিন্তু উহান কিন্তু বিচার্য না। আজি যে কোনো সংগঠন, প্রত্যেক সংগঠনর মানুয়েই সরকারে গিয়া বইতারাগা। আজি ভারতীয় জনতা পার্টির আরএসএসর মানু গিয়া সরকারর পক্ষে মন্ত্রী আগো অছিল। উগই ঔ আরএসএসর মানু পয়লা। আজি বিএমডিসির যদি কোনো মেম্বার আছে, ঔ মেম্বার উগো পয়লা মহাসভার, পয়লা সমাজর মানুগো, এবং সমাজর মানুত্ত করি পিছেদে গিয়া মহাসভার সদস্য আগো, এবং মহাসভার সদস্যত্ত ডেভেলপমেন্ট কাউন্সিলর মানু অছে, সমাজর কাম করার কাজে। যেসাদে আরএসএসর মানু আগো ভারতীয় জনতা পার্টিত হমিয়া, পার্টির রাজনীতিত আয়া এমএলএ খেলিয়া, ভোট খেলিয়া যে মন্ত্রী অয়া সমাজর সেবা করের। সেম কেসহানে। এপেই কোনো পার্থক্য দেখবে আর কি না। বিএমডিসিতে কিয়া কাম নার? বিএমডিসির কাম নার, এ প্রশ্নহান ব। কিয়া নার তা উত্তর দিতে পারি। কিয়া নার? কিয়া নার? বিএমডিসির কিয়া কাম নার তা? বিএমডিসি এরে তা কমিটি আহান। এহানর ড্রাইভার আগো থার। ড্রাইভার যদি গাড়িহান চালানি না জানের, তে গাড়িহান কিসাদে চলবে? মি আর কিউ না করতে, মি আনি করতো না। আরাক বিষয় আহান এহান। গিরকে সাহিত্য পরিষদরে 3 লক্ষ টাকা, সঠিক ফিগার উগো মরতা মনে নেই। 2 লাখ। অনুদান আনবে। 2 লাখ। হ্যাঁ। 2 লাখ। অনুদান আনছে। যেহেতু তানুর কর্পাস ফান্ড আছে, তানু কি এরে বিএমডিসিত্ত এর উপর 5 লাখ পানা এহান কতিহান যুক্তিসঙ্গত? না না, যেবাকা স্কিমহান ধরানি অছিল, কর্পাস ফান্ড আহেছিল তা ইমপ্লিমেন্ট নাছিল। আমি আগে করেছিলাং। আমার 2019 সালে আগে না, পয়লা ডেভেলপমেন্ট গঠন অইল উপেই 2 লাখ টাকা লেরিক পাঁচহান পাবলিশ করানির কাজে করানি অছিল। উতা আমি অনুমতি দিলাং, পয়লা সাহিত্য পরিষদে করেছিলাং। পিছেদে আমি অন্যান্য সংস্থা, সাহিত্য সভা, তার মধ্যে আমি প্ল্যান করেছিলাং। কিন্তু পরবর্তী পর্যায়ে যেবাকা নেক্সট ফান্ড আইল উপেই ঔ ফান্ড উতা আমি পিছেদে উসাদে কোনো প্রস্তাব না আহানির ফলে উহান নাইল, কিন্তু মি পক্ষপাতী নাগই। উহান স্পষ্টীকরণ করে। গিরকে সাহিত্য পরিষদর স্টেট কমিটির সেক্রেটারিও। আর কি এতা স্বাভাবিক, নিজর সংগঠন উহানরে খানি। না। ভিতরে খানি স্বাভাবিক, তা বলবো। আরএসএসর মানু ভারতীয় জনতা পার্টিত গিয়া, রাজনৈতিক দলে হমিয়া ভোট খেলল, এমএলএ অইল, মন্ত্রী অইল, উগই পাবলিক সরকারও চালার। আমিও সেই পর্যায়ে, মি হয়তো সাহিত্য পরিষদর মানু আগো, কিন্তু মি আজি ডেভেলপমেন্ট কাউন্সিলে বহেসুগা, ডেভেলপমেন্ট কাউন্সিলত্ত কাম করতে পক্ষপাতিত্ব মরেল নাকরের। পক্ষপাতিত্ব করলুইছতে আজি যেতা তার শৌরে, বা যে যে নুয়ারাপানি অইলা মানুরে, মি মরতা সাহায্য করি, উন্নয়ন পরিষদর পক্ষত্ত নাগই, কিন্তু এহান তিন নম্বর আছে। উন্নয়ন পরিষদর পক্ষত্ত নাগই। উন্নয়ন পরিষদর মিটিংয়ে প্রশ্নহান আনেছি যে আমারতা 5 লাখ আহান থইক, যেতা আমার মানু যেতা নুয়ারাপানিতারা উতারে দিক। আমি প্রতিবাদ করেছি, না, আমারে নাকরের। কারণ আসাম সরকারর রিলিফ ফান্ড আছে। রিলিফ ফান্ড উগোত্ত হাফ দিকা, সরকারে হাফ দিয়া দের। আমি কেন দিতাঙাইতা? মি যে পোস্টহানাত আছু, ঔ পোস্টহান সঠিকভাবে ইউটিলাইজ করিম। করিয়া ভাইস চেয়ারম্যানর প্যাডে আমি ব্যবহার করিয়া আমার সমাজর লেইরাপা শৌ বা যেতা নুয়ারা আছি, তানুর বিবরণহানি করে আমি সরকারর প্লেস করানির পরে ঔ রিলিফ ফান্ডত্ত 1 লাখ হোক, 2 লাখ হোক, 5 লাখ হোক, 10,000 হোক, 5,000 হোক পাওয়াদে পারিয়ার বুলিয়া আমি ঔ ফান্ড বন্ধ করেছি। তে মোর উদ্দেশ্য আমি তাই উন্নয়ন পরিষদে যদি 5 টাকা আহের সরকারত্ত, তে উহান থয়া সরকারত্ত 5 কোটি টাকার কাম করে। কিন্তু দুর্ভাগ্য আমি না পারেছি। মোর লাস্টে আহান করানি এহান। বিএমডিসিয়ে সমাজর মন্দির বাগানি, মন্দিরর নাঙে পয়সা খানা তা বেলাইতা। আমি আরাক আহান করে মাতিং। ভুবনেশ্বর সাধু ঠাকুরর গাঙ বারপোয়ার মাঝে স্কিম আহান আছে। স্কিমহানর কাম নাছে বুলিয়া আমি অভিযোগ পেইলাং, হুনলাং। আরাক আহান 15 লক্ষ নাম এ গাঙ আগে মন্ত্রীগ্রামে আশ্রম আহানর রূপাও স্যাংশন অছে। এতার কাম নাছে, স্যাংশন রূপা অছে, কিন্তু কাম নাছে। আমি আগেও দেখলাং, কার্তিক সেনা, আমার বনবীর সিংহর আমলে মাঠের বাগে বাগে তানু রূপা উতা ইউটিলাইজেশন তো অয়া নাকি তানু মোটামুটি অ্যাডজাস্ট করলা। মাঠের তো না বললা, মাঠের বোনা রূপা স্যাংশন করিয়া খেইলা। আর এ পরম্পরা এবাকার বিএমডিসিত আছে তা। এবাকা লেটেস্ট দুহান প্রজেক্ট। বারপোয়ার যেহান সাধু বাবার প্রজেক্ট আহান, কুডুরি বুকু এইগা প্রজেক্ট আহান। দ্বিয়হানির রূপা স্যাংশন অছে কিন্তু কাম নাছে। বুঝা তা পুরানা কথা। এ বাগারে যে আমি নুৱারি আনতে। এহানর সঠিকতে প্রত্যেক কনস্ট্রাকশন কমিটি আনতে তাই তানুর লগে যোগাযোগ করে স্পষ্টভাবে হাত দিয়ে দিই। আমি উন্নয়ন পরিষদ তহবিল দিয়েছিলাম 2021-22 বর্ষ পয়সা বলে এতা 10 লাখ, 10 লাখ। তারপরে বাকি ইমপ্লিমেন্ট করানি, কিসাদে ঠিকাদার লগে ধরানি বা সরকার লগে কিসাদে করানি, এতার অথরিটি হচ্ছে। এপেইত মি জড়িত নেই। বা আমার উন্নয়ন পরিষদর অন্যান্য সদস্য, মোর মনে হয় জড়িত নেই, অর্থাৎ বাকি চেয়ারম্যান থাক করলা। সুতরাং চেয়ারম্যানর লগে স্পষ্টীকরণ করা হোক। তার মানে গিরকে চেয়ারম্যান গিরকর তিলে তাহলে কোনো য়ারি করে না দিই। না, তে আমি হারপেইলাং। এ, না। গিরকরতা চেয়ারম্যানর লগে তিল নেই। আমি সংক্ষেপে মাতারা এহান আমি হাবিয়ার হান, হুনিয়ার হান, হাবিয়ে মাতারা হান, গিরকে কিহান মাতারা? হ্যাঁ, প্রশ্নহান ঠিক আছে। কিন্তু তিল নেই বানতে, মিতে তিল। মিতে তিল। কারণহান যাই, য়ারিতে বাক্কা আছে। আর ঘরর হানতে মাতানি না মনে হয় কিন্তু না মাতলেও না হতে। উন্নয়ন পরিষদ গঠন অনার পিছে তো উন্নয়ন পরিষদর কাম কাজর সেক্রেটারি আর দেখি এই সক্রিয়ভাবে বানাবো। একদম জানে প্রাণে আমি সার্ভিস দিব, সার্ভিস আমি দিতাম। পানার কোনো করেছি, কিন্তু সার্ভিসে আনার পরে বেসিক্যালি আনতার নাই। ও কাটছে আর কি, আমি না পাবো, যার ফলে আমি টোটালি বাদ দিল। বাদ দিল আর আগো কারণহান, সম্পূর্ণ অসাংবিধানিক ভাবে কাম হয়। নিজের সাথে বাদ না। দুঃখর কথা, তিল নেই, তিল নেইহানর স্পষ্টীকরণ আনতে হবে। আমারতা পয়লাকার 35 লাখর স্কিম আহান আইলা যে ইশালপা ট্রেনিং আহান আইলা। কি হওয়া প্রশ্নহান করলে, ইশালপা ট্রেনিং আহান আইলা। ও ইশালপা ট্রেনিং অহান করতে যেহেতু উন্নয়ন পরিষদর তো কামহান তে স্বাভাবিকভাবে ওই বেনার আহান লাগা থা। ও কম কম য়ারি কথা। একদম ছোটখাটো য়ারি, মানু উল্লে আইতাই। বেনার আহান লাগা থা। ও বেনার অহানর মাঝে চেয়ারম্যানর ফটোহান থা, চেয়ারম্যানর ভাইস কথা, ভাইসর ফটোহান থা। হয়তো কোনো অসুবিধা থাকতা। কিন্তু ইন্টেনশনালি ভাইসর ফটোহান বেলা দেনা হলে। পাবলিকে কোনো কাউকে না। মি প্রশ্ন করু, আমার ফটো বেলানির কারণ কিহান? অসুবিধা থা। হাই, খানি অসুবিধা। তাতে তোর কি অসুবিধা এতা? মি যদি উন্নয়ন পরিষদর ভাইস চেয়ারম্যান আগো, তুই মোর ফটো প্রমাণ দিতে তোর কি অসুবিধা? এরে যে মানসিকতা, যে মেন্টালিটিলো যে কাম করতারা, ও ব্যক্তি কিসাদে অ্যাডজাস্ট হইতে? মি কিন্তু অ্যাডজাস্ট করি। মি বারে বারে মাত করি, কাম করি, এহানে এহান করি, কিন্তু মোরে অ্যাভয়েড করার চেষ্টা করি। হয়। তা মি প্রশ্ন। এখন এ গিরকরে এমন কি? না, অহান মাতানি না, অহান তার লগে প্রবলেম, তোমার স্পষ্টীকরণ। মোরহান তো মি এবাকাউ মি ডেভেলপমেন্ট কাউন্সিল করে, জানতাম না কাম করে। মি ডেভেলপমেন্ট কাউন্সিল মানে উদ্দেশ্য, আমি সমাজর কাম করি। এমনকি লাস্ট রথর আষাঢ় মাসে, রথর পরে পাথারকান্দি উন্নয়ন পরিষদর মিটিং আহান। ও মিটিং অহান ডাহানি আছিল। মিটিং অহানর নোটিশহান হোৱাটছআপ গ্রুপে দেসি বুলে আমি বন্ধু। মোরতা হোৱাটছআপ খারাপ হয়, আমি নাও চাসু। মি হার নাও চাসু মিটিং আহান। আরে মিটিং আহান কইতে মোরে ফোন করে, মি ভাইসগো, মোরে ফোন করিয়া, ভাইসগো মি মেম্বার আগো উন্নয়ন পরিষদর, মোরে ফোন করে অমুক মিটিং আছে, তুই এটা নো পাতি যাও দিন মা। আগে পিছে যত মিটিং গেল অতা, আমি মেম্বার হাবির লগে টেলিফোনে বার্তালাপ করিয়া, সুবিধা অসুবিধা, তানু আইতাই, তানুর সঠিক সময় আছে কিনা, তানুর রূপা পয়সা আছে কিনা, চেয়া আমি মিটিং পেলাম। কিন্তু কি কারণে, কি স্বার্থলো, কোন স্টাইলে না বাগিয়া চুপচাপ গিয়া পাথারকান্দি মিটিং করানি? এহানর উত্তর মি দিয়া নারতৌ, এহানর উত্তর করলা থাকে। এরে যে মানসিকতালো চলে, মি তিল নেই আর কি আমার তো, তার উপরে নাতিল করানি, মনে তারা পাবো, মি কিন্তু তিলে কাম করানি। ঠিক আছে, ধন্যবাদ সমরজিৎ সিংহ গিরকরে। আজি নিজর মূল্যবান সময় নিকালিয়া আইবিএম পৌ আহান দেনা কা বুলিয়া। এরকম সমাজরে কোনো কিতা মাতানি এতা আছে? মি আইবিএম পৌর মাধ্যমে সমাজর আমি কথা খানি মাত্র যে কাম ডেভেলপমেন্ট কাউন্সিলে আনার মোর, মোর ব্যক্তিগত কথা আমার নাই, উন্নয়ন পরিষদে মি সমাজর কথা, সমাজর কাম করানিকা ভুল ত্রুটি থাকে ওর। কাম যেগই করে, উগরতা ভুল, মি হার বলি। মি কাম করুরি মোর ভুলহান, মানা দরকার। যদি সব কাম না করি, তাহলে ওরা তো লেহাতে না করতে। যে মোরেও বিভিন্ন চর্চা, বিভিন্ন জায়গা অর, ফেসবুক অর, মি পাউরি। মি এখানে আবেদন করছো, মি সমাজর লেসি করার কাজে পোস্ট এহানাত আইসু। এবং এই লেসিহান করতে যদি মোর কোনো যদি ভুল ত্রুটি থাকে অতা, মোরে ক্ষমা করে দিবা। মোরে ও ভুল অহান দেহা দিলে শুদ্ধ করে আমি বারো চেষ্টা করতৌ। আর এক অনুরোধ আহান করতৌ, আমার যেতা নুৱারাপানি ইয়া থাইতারা, শৌসুমারা, বা বিভিন্ন ছাত্রছাত্রী থাইতারা, তারও আসাম রিলিফ ফান্ড, যেমন আমি আমার মাধ্যমে রিলিফ ফান্ড করি, সোর্সহান আছে, ও সোর্স আমি ইউজ করি। ও সোর্সহানকা বুলিয়া সুবিধা অসুবিধা মোর লগে যোগাযোগ করলে পাংকরে যেতে পারো। ধন্যবাদ গিরকরে। এই মূল্যবান সময় দিন। গিরি থানি, আমি আমার আজকে বিবেচনা একটা দিলাম করে। ধন্যবাদ হাবিরে।